নমস্কার, গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত, বিএমটিভিত বারো হাবিরে সম্ভাষা জানাউরি। ভোকাল ফর লোকাল। এবাকা আমি আমার ঠারলো ভোকাল ফর লোকালর এপিসোড হাদি হাদিত করিয়া যিতৌগা। আমার মানুয়ে যেতা নিজে আগুয়ানিকা বুলিয়া যেতা প্রজেক্ট যেতা হঙকরতারা, উতারে মি সমাজর মুঙে তুলিয়া ধরতো আর কি। মি স্পেশালি বাংলা যেগো শিলচর নিউজ, উগত প্রত্যেক সপ্তাহে উসাদে ভিডিও আকিদি হঙকরুরি। প্রমোশন করানিকা আর কি, তানুর বিজনেস উহান, তানু কিহান কাম করতারা, উহান প্রমোশন উহান করানিকা বুলিয়া। আজি হাবিত্ত হবা প্রোডাক্ট হান, মিউ মোরে ভাগ্যবান গো মনে করতো, আমার সংস্কৃতি হানর লগে জড়িত জিনিস হানরে মি পইলাই প্রমোট করা যাউরিগা বিএমটিভির মাধ্যমে গিরিগিথানিকাছিরাং। 2004 ইংরেজিত আমি আমার সংস্থা আগো হঙকরেছিলাম তা যুব জাগৃতি এসএইচজি গো বুলিয়া, যে এসএইচজি গর আমার যত মেম্বার আছিলাম, আমি হাবিয়ে তিলয়া হুকনর বিজনেস করলাম আর কি, গরে গরে গিয়া হুকন হোম ডেলিভারি দিলাম আর কি। ওই সময় তো আমি প্ল্যান আহান করিয়েছিলাম তাই হিদল আমি নিয়ামপারা টাউনে মানু আছি যেতা হিদল নাও পেইতারা আমার গরোয়া হিদল। ও হিদল তা আমি হঙকরিয়া বেছতাঙাই বুলিয়া। ওবাকা আমি নিয়ামপারা আটলাং কিতা করলাম, করিয়া আমি হিদলর ভিতরে কিতা আছে, কিতা নেই আছে, আমি হিদল গিয়া টেস্ট করুইলাঙগা কলকাতাত গিয়া, পেয়া কোম্পানি হঙকরিয়া আমি জাগা লইয়া আমি তার পিছেত্তে ইয়ে মেশিনারি ইকুইপমেন্ট আনিয়া মাস প্রোডাকশন করতাঙাই বুলিয়া আমি চিন্তা করেছিলাম আর কি। ডাঙর হপন আহানলো আমি লামেছিলাম, বাট ওহান আমি আনসাকসেসফুল ওয়া বন্ধ করলাম। কিয়া বুলতে আমি যেতা কচু যেতা প্ল্যান্টেশন করেছিলাম, ও কচুতা হবাই না অইল আর কি, মানে যে প্ল্যান্টেশন করেছিলাম, ও জাগা মানে কচুতা নাইল হান্তে আমি বন্ধ করার বাধ্য অইলাম। তো ভবিষ্যতে করতাঙাই বুলিয়া ও চিন্তাহান থছিলাম, কাগজপত্র এবাকাও আমি সামালিয়া থসি। হঠাৎ 2-3 দিন আগে মি ফেসবুকে পোস্ট আহান দেখলু যে গিথানক আগই হিদল বেসিরি বুলিয়া নম্বর আগ দেনা দেসে আর কি। হান্তে মি ও পোস্ট হান আমার বিএমটিভির আগেকার যেহান আপডেট হান আছিল, ওহানাত মি এরা দিলু আর কি, হাবিরে শেয়ার করে দিলু যে কোনো কতা হিদল লাগলে পেতো নিয়ে দিও বুলে। ও দিদিগই হঠাৎ মোর লগে কন্ট্যাক্ট করলো, মি দিদিগো লগে টটরলু, টটরিয়া নিয়ামপারা হারৌ অইলু। হারৌ অনির পিছেদে আজি ও দিদিগর লগে মি উনানি বুলিয়া তেইর গরে আইলু তা। দিদিগর নাঙহান তাই সুস্মিতা সিনহা। নিয়ামপারা থাকাত জানিয়া এ ভিডিও হান হঙকরুরি তা। কারণ হান তাই দিদি এ বয়সে হানাত এসাদে স্বাবলম্বী অনার কাজে চিন্তা করানি। ওতাও এমন ইউনিক জিনিস হান ধরেছে। ও জিনিস হানাত আর কিতা মাততু। আমার মানু যেতা বাহিরে আছি, যেতা হিদল খানা মনেইতারা, কিন্তু হিদল নাও পেইতারা। হান্তে ও দিদি ও চিন্তা হান করিয়া যে এ প্রজেক্ট এহান আথহানাত নেছেগা ওহানি হাবিত্ত ডাঙর য়ারি হান। মি হেই চাহানে হান হাবিরে করুরি তাই। দিদির এ সাহস এহানাত সাপোর্ট করানি আমার প্রত্যেকর জরুরি। যতগো বাহিরে আছো, যেতাই হিদল মাছ লইয়া খারাই, যেতাই হিদল বিসারারাই, উতা হাবিয়ে খানিপারা দাম নিয়াম অইলেও কিন্তু দিদিরে সাপোর্ট করানিকা বুলিয়া নাম তো নাম তো যত হান পারাই অর্ডার দেই। নিজর কুটুম কাছে হাবিরে এ ভিডিও শেয়ার করে দিয়ে বাগা দেন আর কি, ওহান আর কি। মি ফোন নাম্বার গো দিদির ডিটেলস ইয়ে হানাত দিয়া দিতো, স্ক্রিন হানাত দিয়া দিতো, উপে কন্ট্যাক্ট করলে অর্ডার দেনা পারতাই। দিদিয়ে হোম ডেলিভারি যেপেইও, অল ওভার ইন্ডিয়াতে যেপেইও হোম ডেলিভারি করতো, ইনক্লুডিং বাংলাদেশ। দিদিয়ে এবাকা বাংলাদেশে ডেলিভারি করানিকা বুলিয়া দিদিয়ে প্ল্যান করিয়া প্যাকেটিংও করেছে। মি দেহুয়ানি মনাউরি। পইলাই হাবির আগে প্রোডাকশন দেহুয়ানির আগে দিদির পরিচয় দিয়া দিং। দিদি সুস্মিতা সিনহা। দিদিয়ে এ প্রজেক্ট এহান 2009 ইংরেজিতে দিদিয়ে এ প্রজেক্ট এহান চিন্তা করেছে তা আর কি, যে মি ভবিষ্যতে এসাদে প্রজেক্ট আহান করতো, সেলফ ডিপেন্ডেন্ট অইতো বুলিয়া, নিজে নিজে স্বনির্ভর অনাকা বুলিয়া। যেহেতু এবাকা আমার ভারতবর্ষর প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদী গিরকেই মাতেছে স্বনির্ভর অনাকা, আত্মনির্ভর বনো বুলিয়া মাতে। ও জাগা হানাত দিদিয়ে এসাদে বয়সে হানাত, এসাদে সাহস আহানলো দিদিয়ে উবাসে এ প্রজেক্ট এহানাত হাব্বির সাপোর্ট নিয়ামপারা জরুরি দিদিরে। কিয়া বুললেতে দিদিয়ে যখন উবাসে দিদির দেখি অন্যান্য প্রজেক্ট, অন্যান্য ইমাইন্দলেও করে পারতাই আর কি। হাবিত্ত ইম্পর্টেন্ট জিনিস। আর এহান অইল তাই হাবিরে সাহস দেনাকা বুলিয়া ভিডিও হঙকরানি অর তা আর কি। দিদিয়ে এবাকা মোরাং এ প্যাকেট এগো আছে, এগো এবাকা বাংলাদেশে দিয়া পাঠাই দিতা হাফ কিলোর হিদলর প্যাকেট, এসাদে প্যাকেটিং অর। আরাক আগো দিদিয়ে কুম্পে দিয়া পাঠাই দেই। এগো ত্রিপুরার জায়গা, তাই 1 কিলো প্যাকেটিং। মি প্রোডাক্টর স্যাম্পল হান মি দেহা দেনা মনাউরি। এহানো দে প্রোডাক্টর স্যাম্পল হান। এবাকা দিদি কোনো লেভেলিং নাও করেছে, তরা করে লেভেলিং করতই। বাট মি প্রোডাক্ট এগো খুলিয়া, বোতল এগো খুলিয়া, মি গোতে আন হুনিয়া চাউরি তা, স্মেল ইস মানে ডেলিশিয়াস বুলতে রাখা। আমি যেসাদে হিদলর গোতে আন পেইলে হই মা হিদল কুম্পেই, উসাদে মনে করিয়ার তাহে গিরিগিথানি। টাউনে যেবাকা থাইয়ার উপেই হিদল না পেয়া, কোনোদিন হিদলর গোতাহান হুললে কিতাহান করের তাহে মুগ্ধর মনোহান, উসাদে আছে আর কি হিদল এগো। হিদল এগো কোয়ালিটিহান দিদি নিয়াম পারা মেইনটেইন করেসে। 2 নম্বর আর এহান হংকরিয়া দেখা যেমন খাটলর পাতা, লেবুর পাতা, যেতা বরানি লাগের বরাসে, ইমে থৌ খানিলো ইয়ে করানি লাগের, প্যাক করানি লাগের করেসে, গজেদে টিস্যু পেপারহান দিদি গজেদে বার ময়েশ্চার না আনার কা বুলিয়া দিদিয়ে টিস্যু পেপারহান থসে। মানে এগো যে বাহার চুঙে যেবাকা আমি বরিলাং, উবাকাতে যেতা পানি নুকুলিল, ময়েশ্চার যেতা নুকুলিল, উতা বাহার চুঙে আসললো নাই, হানতে এগো তো না আসলতই। হানতে হবা আইডিয়াহান দিদিয়ে লাগাসে, উপেই টিস্যু পেপারহান থদেসে। এ টিস্যু পেপার এহানে ঔ ময়েশ্চার উতা অ্যাবজর্ব করতই, যাহাতে এতা নিয়াম মেকারা মেকারা ভাব উহান নেইতই আর কি, তিঙারা তিঙারা মেকারা মেকারা ভাব উহান নেইতই, লংজিভিটিহান বাড়তই আর কি। হানতে এ হিদল এতা দিদি প্রাইসহান কতি? আচ্ছা, পার কিলো 550 রুপিস। এ হিদল এতা শিলচরে তো প্রোডাকশন অরতা, শিলচরর যে কোনো জাগাত এতা হোম ডেলিভারি করানি অর। লগে শিলচরে যদি কাদাবারার এরিয়া অর, টাউনগর ভিতরে যদি অর, বা শিলচরর আশেপাশে যদি এরিয়া অর, তাইলে 20 টাকা, 25 টাকাহান ডেলিভারি চার্জ লনা অর। কিন্তু এবাকা বাহিরর কা বুলিয়া যে ডেলিভারি চার্জহান, উহান যে কুরিয়ার চার্জ উহানই দিদি ডেলিভারি চার্জহান লইরি, এক্সট্রা নাউ লইরি। মাস প্রোডাকশন যেবাকা অকরানি অইতই, ঔবাকা দিদিয়ে তেই এতার যে ডেলিভারি চার্জহান হয়তো কম করতই। কেবল এবাকা গিরিগিথানি অনেক হয়তো মনে করতারাই যে ডেলিভারি চার্জহান খানি নিয়াম আছে, যেহেতু তেই ডেলিভারি চার্জ উতা থইরিতা নাগই। তেই একমাত্র উদ্দেশ্য আহান অইলতাই, আমার মানু যেতাই আমার হিদল মনেইতারা, যেতাই খানা নুয়ারতারা, উতারে খাওয়ানি। তেইর এহান হবা ইন্টেনশন আহান দিদিগর। হানতে ডেলিভারি চার্জহান যে কুরিয়ার যেহান চার্জহান, উহানই তেই ডেলিভারি চার্জ লইরি, এক্সট্রা নাউ লইরি। কুরিয়ার বা ইন্ডিয়া পোস্টে, স্পিড পোস্টলো যেহান দিয়া পেঠাইরি, উহানই আর কি। উহানর চার্জহান, উহান চাহে 50 টাকা হোক, 60 টাকা হোক, 70 টাকা হোক, কন্ট্যাক্ট করানির মাধ্যমে দিদিয়ে বাগেইতই আর কি কতি টাকা, উহানই এক্সট্রা বরাদিলে ইয়ে করানি অইতই। হাফ কিলো প্যাকিং আছে, 1 কিলো প্যাকিং আছে আর কি। হাফ কিলোতে আছে আছে, লগে 250 গ্রামও আছে আর কি। পোয়াহান যেহান মাতিয়ার, ঔ পোয়াহানরতাও আছে, আধা কিলোরতাও আছে, 1 কেজিরতাও আছে। পোয়াহানাত 140 টাকা, 140 টাকা পোয়াহানাত, উহানর লগে বারো ডেলিভারি চার্জহান যেহান উহান ইনক্লুড অইতই আর কি। লোকেল অইলে 20-25 টাকা, খানি দূরে অইলে 25 টাকা, কাদা অইলে 20 টাকা, বাহিরে অইলে যেহান কুরিয়ার চার্জহান উহানই আর কি। মানে শিলচরগত্ত বাহিরে যদি অর, কুরিয়ারে বা পোস্টালে যদি দিয়া পেঠানি অর, তাইলে ঔ কুরিয়ার বা পোস্টাল যেহান চার্জহান, উহানই এক্সট্রা লনা অইতই, আর গজে নাউ লনা অইতই। করিমগঞ্জ শহরে থারাই, শিলচর শহরে আসো, আগরতলাদে, টাউনেদে আসো, যেতা হিদল না পেয়া হিদল মাছ যেতা বাহিরেদে গিরিগিথানি লইয়া খারাই নাই, হাব্বিরে হেইচা করুরি, নিজর দিদিগরে সাপোর্ট করানি এক, নিজর গরর হিদল পেইতারাই আর কি। কোয়ালিটির কা 100% গ্যারান্টি। না কিতা দিদি? 100% গ্যারান্টি। মানে দিদির সাদে যে গ্যারান্টি, 100% গ্যারান্টিহানও হারপেই আর কি, আর না লাগের। দিদিরে সাপোর্ট করানি হাব্বিরে হেইচা করুরি, এ ভিডিওগো হাব্বিরে শেয়ার করে দিক। নেক্সটে এহানর লেবেলিং কিতাকিতি হাব্বিতা আইতই। এবাকা দিদিয়ে ভবিষ্যতে আরাকউ নিয়াম পারা চিন্তা করেসে, এহানর আন্ডারে নিয়াম পারা মুনি শৌ নিঙল শৌরে কাম দিতই ভবিষ্যতে, উহানও দিদিয়ে প্ল্যানিং করেসে এমনি। হ্যাঁ, ও, আরাক ইম্পর্টেন্ট জিনিসহান অইলতাই, যেহেতু ফিউচারে মাস প্রোডাকশন অইতই হানতে আগে উপেই যেতা আমার বাহার চুঙে যেতা আমি হিদল বরিলাং নাই, উসাদে বাহার চুঙেও ডেলিভারি দেনার প্ল্যান করেসে দিদিয়ে। মানে নেক্সটে তো হয়তো খানি প্রোডাকশনহান নিয়াম অইলে, খানি তেইরতাও খরচহান যদি নিকুলের উসাদে হবা করে, তেইরতাও যদি উসাদে রেগুলার ভাবে যদি অর্ডার উতা যদি আহের, তাইলে বাহার চুঙে ডেলিভারি দেনা অইতই আর কি। বাহার চুঙ অইলে 100% বেস্ট কোয়ালিটি। আমি যেসাদে আগে টেস্টহান যেহান পেইলাং, উতা হাব্বি আমি উহানাত পেইতাঙাই। গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত শঙ্করে আরাক আপডেট আহানলো আইতু, এ আপডেটহান হাব্বিরে শেয়ার করানি হেইচা থাইল। অর্ডার করানির কা তলে মি নম্বরগো দিয়া দেসু। ধন্যবাদ। বরাক প্রপার্টিজ, এপেই কম দামে হবা হবা জাগা পানা য়াকরের, এপেই জাগা লনা বারো বেসানির কাম চলের। শিলচর বাইপাস রোড, চেংকুরি রোড, ন্যাশনাল হাইওয়ে, লিংক রোড, আইজল রোড, কাঠাল রোড, বিবেকানন্দ রোড, নিউ ভগতপুর, শিলচরগর টাউনগর ভিতরে বারো আর আর ফামে হবা হবা জাগা কম দামে পানা য়াকরের। রেডিমেড গরৌ এপেই পানা য়াকরের। আজিরকাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ। কোনো গিরিগিথানিয়ে নিজর জাগা বা গর বেসানি মনেইলেও এ নম্বরে যোগাযোগ করিক, আমি হবা কাস্টমার তরাক করে পৌয়েইতাঙাই। আজিরকাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ, শিলচর।